Kami, baik dari OSIS dan seluruh anak-anak kami yang telah hadir meluangkan waktu untuk acara layatan pada hari ini. Satuama ba nahia andre, Bapak Ibu Ina Perlin. Ba nahia andre, da'ö dania wa tola ma'ondrasi nahia andre. Ha ube fanuno, fa'ebua dödömö. Hewisa wamatunö fa'atulö nilaumö. Hewisa wamatunö fa'atulö nilaumö. He So'aya samatörö si lö ambö fa'abölö. He So'aya samatörö si lö ambö fa'abölö. Be'e khögu Geheha-U sango'ou ba samahaö. Be'e khögu Geheha-U sango'ou ba samahaö. Ayati 2, aedönisi göi dödögu wanöngöni nilaumö. Aedönisi göi dödögu wanöngöni nilaumö. Ba bokai hörö dödögu fa'u'ila dödömö. Ba bokai hörö dödögu fa'u'ila dödömö. No fahöna wa'omasi, fatolosa fangorifi. No fahöna wa'omasi, fatolosa fangorifi. Fahakhö dödömö fefu mbörö ba da'ö. Fahakhö dödömö fefu mbörö ba da'ö. Mangandrö ita. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Saohagölö-U So'aya, wa'omasi-U khöma ba zi mane falaŵa luo. Ma'ondrasi Ndra'ugö Lowalangi, ya'ia ba nahia andre So'aya, ba ngawalö gabula dödö si no tohawia khöra fondrege wa'abölö, ya'ia fa'amate niha zatua bongo nahia andre So'aya. Ba he Lowalangima, fefu da'ö howuhowu dali ba wamatima khö Keriso Yesu. Me ökaoni tanö khöu zatuama andre So'aya, öfolombasi ia sa'ae ba nahia golombasewa dania, nihönagö Zo'aya Yesu Keriso wa'aurinia. Hadia ndra'aga So'aya, moroi ba keluarga besar SMK Sitölu Öri, edöna ndra'aga falulu fangandrö, ba ngawalö zabula dödö ba nahia andre So'aya. Ma'andrö khö Lowalangima, ena'ö öfahowu'ö gowuloama. Mihulu manö So'aya daromalimö dania nifa'ema ginoniu, ya tobali göi fondrara dödö ba keluarga andre. Hede khö Matua Yesu, edöna ndra'aga mafondrondrongo daromalimö. Yaduhu. Baik, Bapak Ibu, firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada siang hari ini, Kitab Nahum pasal 1 ayat 7. Nabi kecil Nahum pasal 1 ayat 7, firman Tuhan berkata, "Tuhan itu baik, Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan." Ia mengenal orang-orang yang berlindung pada-Nya. Sekali lagi, Tuhan itu baik. Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung pada-Nya. Uwa'ö ita fefu, Salom, Ya'ahowu. Tasuno Lowalangi tanö saohagölö. Molo'ö sa'ae zi no ifaehagö mege solohe acara, wa berdasarkan berita duka yang sudah tersampaikan kepada kita, khususnya ba keluarga besar SMK Sitölu Öri, wa satua bongo ba nahia andre ma nenek ma ya, nenek, panggil nenek, no ikaoni ia Lowalangi. Menewi paperenia? Menewi. Dan barangkali itu tergenaplah firman Tuhan berkata, bahwa wa'auri andre ada waktu lahir, ada juga waktu mati. Ada waktu menanam, ada juga di waktu menuai. Jadi segala sesuatu itu indah pada waktunya, dengan catatan fefu da'ö, lö sangila baŵa, ba lö sangila inötö. Malaikat zorugo pun lö i'ila, fefu Yesu da'ö. Tapi ha sangila adalah ha Ama si so ba zorugo. Berarti kata kuncinya di situ bahwasanya fa'auri andre adalah okhöta Lowalangi. Tentu, fiasoma ba nahia andre, ifaehagö mege solohe acara terkhusus da'ö khö Bapak Ma Perli na ibunya Perli, ya'ira'aga Pak Ma Perli. Na dali wa'aniha sebenarnya lö tedara dödö keluarga. Nifotöi fa'amate andre. Hewa'ae tabe'e gefe ana'a sekalipun, lö terara dödö nifotöi fa'amate. Tetapi saudara tödöda, ha taroma li Lowalangi, ha Eheha Lowalangi, da'ö zame'e fondrara dödö ba keluarga ba nahia andre, ba ngawalö gabula dödö si no falukha, ya'ia nifotöi fa'amate andre. Andrö dania mohede khöda mege no Nabi Nahumi andre, ha yowa da'ö, Tuhan itu baik, Ia tempat pengungsian. Artinya, khö-Nia tafasaohagö wa'aurida, tempat pengungsian, di mana pun, apa pun kesusahan, apa pun penderitaan, apa pun tantangan hidup yang kita rasakan, folohi-lohi nawöda niha ita, Dan apalagi si mane fa'amate andre, me abu dödöda ia, me akan sepertinya khawatir wa'aurida, sepertinya lö hadia tötönafö ita, ba diwa'ö khöda mege no ne, Tuhan itu adalah tempat pengungsian. Khönia tafasaohagö wa'aurida, na so ngawalö gabu dödö. Tentu, memang secara fa'aniha berat menerima segala sesuatu yang terjadi ba dunia ini, apalagi fa'amate. Tetapi, upesankan khöda melalui firman Tuhan, wa fa'abu dödö dali wa'aniha justru sukacita bagi Tuhan. Amin. Börö zi manö, fefu ita andre sebenarnya, Bapak Ibu, itörö dahi noseda nifotöi fa'amate. Ha ya'i milefo bakha ba mbalö zi ma'öma'ö. Jadi, itulah rahasia Allah dalam kehidupan kita. Da'ö göi ya nibini'ö Lowalangi, mungkin mena'ö, na no wanö ila mena Bapak Maperli, na barame na mofanö zatua da'a andre. Ya, entah hadia mena nifaluania sebelum da'ö, ya, falua acara-acara besar-besar. Ada börö, dia tahu Bapak Maperli dan seluruh orang tahu, besok orang tua kita akan dipanggil Tuhan. Tetapi perencanaan da'ö, itulah yang Tuhan sembunyikan dalam kehidupan manusia. Ada börö, na Tuhan ibokai rahasia da'ö Lowalangi, orang ini akan pasti merajalela ba dunia andre to. Ifalua manö nifaluania. Tetapi börö me ikunci rahasia da'ö Lowalangi, apa artinya? Sebelum tiba saatnya pertandingan kita akan selesai, sebelum tiba saatnya tarui garis finish, ya'ia nifotöi fa'amate, setiap insan wajib dan wajar mempersiapkan diri. Hadia persiapan-persiapan diri, eluahania ba wa'auri andre. Lö perlu mangai esuana ita khö nawöda, tafalua zi sökhi, ta'o'ö zomasi Lowalangi ba wa'aurida zamösana lö. Da'ö intinia, Bapak. Ada barang no, Ia mengenal orang-orang yang berlindung pada-Nya, ya. Hanya orang-orang yang berlindung kepada Tuhan, itu yang senantiasa Tuhan berkenan juga. Berarti sebaliknya, orang-orang yang senantiasa tidak mau berlindung di bawah naungan sayap Tuhan, tidak akan pernah berkenan di mata Tuhan. Yakin percaya, satua ba nahia andre pasti orang-orang yang mati dan mati dalam Kristus. Wa'öi fabu'uda ba sura Yohane, ya'ahowu zi mate, zi mate ba döi Keriso. Apa barani dua dengan meninjau dan memantau silsilah keluarga andre adalah keluarga yang takut akan Tuhan. Saya pribadi, Bapak Maperli, saya akui itu. Orang senantiasa proaktif dalam dunia kerohanian, bahkan pernah menjabat sebagai seorang Kristus. Dan itu bukti nyata yang diwariskan oleh orang tua itu akan turun-temurun kepada anak-anak cucunya. Termasuk Bapak Masedi ba nahia andre, Ama Seti, dan seluruh keluarga yang berbahagia. Tasuno Lowalangi, eluahania fa'amate satua da'a andre adalah mati oleh karena dipanggil Tuhan. Na so wökhö sa esa, hanya proses da'ö. Mofökhö ma'ifu, mofa'aukhu ma'ifu, ha proses sa da'ö khö Lowalangi. Ba ta'adi saohagölö me fa'amate satua da'a andre adalah laketahui seluruh keluarga, lasaksikan oleh seluruh tetangga ba nahia andre. Itu buktinya pertanda bahwasanya kematian ibu nenek kita yang tercinta adalah kematian di dalam Kristus. Nah, ba khönia nida watohare da'ö he. Laba hewisa ita si mane makhögö? Bapak Ibu guru pada khusus. Apakah dania si mane zatua dagi ada wa'aurida? Ya, tanda tanya besar da'ö. Abua da'ö. Hewisa dania wamate da'ö? Apakah mate ita mofanö-fanö ita? Apakah mate ita sedang tapanjat pohon durian, apalagi musim durian ada? So manö da'ö. So lö mate dengan ketika saja tanpa ada persiapan. Ta'angerönusi ba wa'aurida kita, tarenungkan dalam kehidupan kita. Hewisa idana ita wa So'aya. Na ofeta ba gahi nosegu zi mane da'ö. Apakah betul-betul juga saya mati dan mati dalam Kristus? Ataupun tidak? Tentu jawaban sesungguhnya adalah moroi khöda ya'ita fefu si no owulo ba nahia andre. Jadi, Bapak Ibu, lö panjang lebar masampaikan firman Tuhan andre, no kian tarong sebenarnya, dan kami hanya tinggal mengingatkan saja, eluahania, we'ewe'eda Lowalangi ba tötönaföda, ba ngawalö-ngawalö zalua khöda abula dödö sekalipun, ba hati saro ia khöda, ba ngawalö, ba wolohi fa'aurida tou ba gulidanö andre. Hulö zi manö taroma li Lowalangi ba wadodogö sibai mafaehagö, dan semoga Tuhan Yesus memberkati semua. Kita berdoa. Saohagölö So'aya daroma limö andre, wa öfaehagö khöma wa ya'ugö tötönafö saro ndra'ugö khöma So'aya, ba ngawalö gabula dödö si no tohawölia khöma, ena'ö ya'ira böi böla terlarut ira dalam kesedihan dan kesusahan, ena'ö ilasuno li Lowalangi. Semoga sukacita terjadi di balik duka andre ba nahia andre So'aya. Tebato gö nunu Lowalangi ba wangatawali limö andre, ba faduhu dödöma, lö faröi ndra'ugö khöma. Ba li Yesu Keriso no mafasao wangandröma, yaduhu manö ita no mafondrongo leo. No mafondrongo leo, Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma ia, fa böi olifu gani wa'o. Shalom. Siapa nama ada saohagölö, pea singkat ni dia nia Bapak Lim, ba ya da'e ta buat sarada. Kata penghiburan ni sampaikan oleh Bapak Kepala Sekolah dan sekaligus dania penyerahan tanda turut berduka cita. Jadi gini. Saohagölö ginötö si no labe khöma ba fatua lö usampaikö rupa kata penguatan ba u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Nifosumange ira satuama keluarga besar duka ba nahia andre, terlebih khusus ba Bapak Perlin, Mama Perlin, dan Bapak Masedi, Bapak Masedi di sini, dan seluruh keluarga, Bapak Ibu. Yang saya hormati Bapak dan Ibu guru yang bersama-sama hadir di sini, dan juga yang kami sayangi anak-anak kami yang ikut serta bersama dengan OSIS. Pertama dan utama, ta'andrö saohagölö khö Lowalangi wa no tarugi ginötö andre. Barangkali bentar lagi ini penghujung bulan Juli. Tatu no fomasi Lowalangi khöda, wa no tola so ita ba da'a. Heŵa'ae so wa'abu dödö ma'ifu ba keluarga andre ba no isampaikö firman Tuhan melalui hambanya, ini pesan kebenaran yang cukup menguatkan kita kembali bahwa di balik kematian itu bukan akhir dari segalanya, tetapi di balik kematian ada kehidupan yang baru. Kepada keluarga, kami dari SMK Negeri 1 Sitolu Öri turut dan ikut sedih atas kejadian berpergiannya orang tua kita di tempat ini. Seperti yang disampaikan oleh firman Tuhan, bahwa memang rancangan kita berbeda dengan rancangan Tuhan. Kalau rancangan kita, maunya kita buat yang terbaik. Tapi ada yang lebih baik, yaitu rancangan Tuhan. Oleh sebab itu, perlu kita ketahui bahwa rancangan Tuhan itu tidak pernah mencelakakan hidup kita. Apalagi melukai, menyakiti, Tuhan tidak pernah melakukan itu. Pasti Tuhan punya tatanan, punya rancangan yang sudah didesain bagus sekali, ya, sehingga pada akhirnya nanti keluarga akan menikmati kehidupan yang lebih baik. Saya yakin itu karena tadi pengkhotbah mengatakan bahwa kematian ini setiap yang hidup pasti akan mengalami itu. Mengalami, melewati pintu kematian. Saya yakin bahwa kita juga akan melewati itu, hanya kadang-kadang kita nggak tahu kapan. Ya, seperti tadi ada yang masih anak-anak, bahkan masih dalam perut, lahir ada 10 pada waktu muda, ada juga waktu remaja, bahkan ada waktu tua seperti orang tua kita di tempat ini. Nah, seperti kejadian terjadi, kadang-kadang menakutkan memang kematian. Karena kita tidak tahu, ini adalah rahasia ilahi, rahasia Tuhan yang tersembunyi. Ya, seperti yang barusan terjadi di Jakarta itu, Propam yang dirjen itu ditembaknya langsung mati. Itu menyakitkan sekali. Dan ini saya bersyukur orang tua ini, ya, anak-anaknya semua sudah berhasil saya lihat. Ya, orang tua kami ada di sini. Saya yakin orang tua kita pekerja keras. Ya, pribadi yang suka berdoa, pribadi yang mungkin sangat peduli terhadap anak-anaknya. Saya yakin dia sayang sama anak-anaknya, orang tua kita ini. Terbukti dan hari ini kita melihat saudara-saudara kita, mereka hidup sebagaimana layaknya. Kita tahu bahwa cara Tuhan dalam keluarga berbeda-beda dengan cara Tuhan yang dalam keluarga kita masing-masing. Oleh sebab itu, mari kita relakan orang tua kita ini. Ya, kalau memang waktunya kita juga dipanggil, pasti kita dipanggil. Terkadang-kadang di perjalanan kita ini nggak tahu apa yang terjadi, ya. Dari Gunungsitoli menuju, kadang-kadang ada yang tabrak, tiba-tiba pernah kejadian itu, langsung meninggal di tempat, dan ketakutan muncul. Ada lagi, ya, kadang-kadang berpikir, "Iya ya, kapan aku mengalami satu masalah yang sangat besar?" Kita nggak tahu. Ya, kalau yang kita mau, seperti yang saya mau, maunya saya aturi. Ya, atur cara mati saya, atur cara hidup saya, semua. Kalau saya mati, maunya jangan begitu mudah sekali. Itu juga cara-cara kita itu. Karena kita masih muda, kita punya anak yang belum selesai sekolah, punya istri mungkin makin-makin masih muda. Ya, itu harapan dan keinginan kita, maunya kita. Maunya saya itu, "Ya udahlah, Tuhan, 70 tahun udah. Ya, jangan juga 50 tahun, masih muda. Jangan 60 tahun, maunya. Tapi kalau mati pun, kalau boleh, tidak terasa sakitnya, mati aja dan langsung masuk surga." Nah, itu harapan kita sebagai manusia. Semua punya harapan. Tapi kita nggak bisa tahu rahasianya Tuhan. Pengharapan kita di sini kan beda-beda. Ada keinginan kita yang barangkali tersembunyi. Tuhan sudah tahu sebenarnya. Tapi kalau Tuhan tidak mau seperti yang kita mau, jangan kita paksakan Tuhan. Karena Tuhan akan tahu jalan yang terbaik buat hidup kita. Maka kita harus bersyukur apapun yang terjadi. Oleh sebab itu, Bapak dan Ibu dan seluruh Bapak dan Ibu guru, kami hadir di sini, ya, saya percaya bahwa penghiburan yang kami berikan, Penghiburan yang sejatinya ada berasal dari Tuhan. Kami hanya sebagai manusia, sebagai alat. Mudah-mudahan kehadiran kami mendatangkan sukacita, mendatangkan bahagia, dan bahagia kita semua, kita ikhlaskan orang tua kita ini. Dan sebagai tanda ikut sedih, ikut turut berduka cita kepada keluarga, ada sedikit yang dikumpulkan oleh Bapak dan Ibu guru, juga siswa dan siswi, dan tentu yang dikumpulkan ini sangat sedikit sekali. Ba böi mifaigi wa'ebuania, tafaigi wahasara-sara dödöda. Ya mofowuta Lowalangi, hae rugi da'ö owuta fefu. Ya'ahowu. Diserahkan sebutan. Oke, baik, terima kasih atas kata-kata penguatan di keluarga ini yang disampaikan oleh Bapak Kepala Sekolah. Dan kita lanjutkan acara kita berikutnya, vokal grup yang langsung disampaikan oleh OSIS. Kalau boleh. Yang tak dapat ku mengerti. Yang tak dapat ku mengerti, mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini. Satu perkara yang tersimpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Ma'usa padubu ala labihi di ba fatua lö mafahiagö, ba mawai fefu nasa tuama, ama ina, ba dara-dara no mane omasi ama. Ya'ahowu. Shalom. Keluarga andre wa dania bözi dua wa laŵa luo andre tafalua acara ba keluarga andre ba wame'e ba feti satuada. Ba manötöna dödöma, datalau fariawö, datalau fariawö, datafaigi fai tobali fangabe'ema ba wanima'ö ngawalö salua andre. Ba me andrö manö si no mibe'e khöma berupa turut berduka cita, ma'andrö saohagölö. Ya Lowalangi zamulöni ba wa'aurimi zamösana, erege tola si falofa howu-howu ita sero Lowalangi, gasa-gasa wekoli ba gulidanö andre. Ba mawai ita fefu sa'ae, mawai ita fefu. Shalom. Shalom. Tasuno ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi wa no tola orudu ita ba da'e, i'otarai awal mege acara ofeta akhir ba wangasiwai, no itolo ita Lowalangi. Ba da'ö i, ndra'aga SMK Negeri 1 Sitölu Öri no mafalua turut berduka ba nahia andre, me satua andre tenga ha satua bongo ba nahia andre, no satuama ya'aga moroi ba SMK Negeri 1 Sitölu Öri.